Imanalla mashiyukuna, alli shamushka kapaychi kay La Tulpa ruray ukuman. Kunan punllagu shinallata ñukanchi pakta kagripan mama Dolores Kinchuki, paygu kapan partera de la asociación Pakarichi warmikunamanta. Payguwan rimagrinchi imashina jambigukunamanta. Les agradecemos por acompañarnos, amigos y amigas. Bienvenidos a La Tulpa, este espacio de diálogo intercultural. En este espacio estaremos acompañados de mama Dolores Kinchuki. Ella es partera de la asociación Pakarichi Warmikuna. Bienvenidos. En breve regresamos. Les agradecemos por acompañarnos. Está con ustedes Tamia Guandinango y estamos en esta serie, en estas jornadas muy bonitas donde compartimos lo que es la sabiduría ancestral, la medicina ancestral con nuestras mamitas. Entonces vamos a empezar este diálogo en torno a este tema. Alli shamushka kapay, mama Dolores, imanallata kapanki? Allisha kapani, compañerita. Ari mashigu. Dios lo pague, compañerita. Shinallata riksinkapa munapanchi, maygumantata kapanki? Piguchigumanta kapani, Piguchi Centralmanta. María Dolores Kinchuki, partera Pakarichi Warmikuna Asociación. Ari mashigu. Shinallata kay asociaciongupika mashna watata ña shina jambishpa ñukanchi yuragukunawan katijupanki? Cabalguta nishpaka, compañerita, 20paka ishkay wata faltata yachajuparkani, ñuka abuelita yacharka. Abuelitapa trabajota katipashkani, Taytiku Dios bendiciawashka, na maypipash ima rashpa rikushpa yachajushka na kanichu. Yaya Diosito, ñuka abuelita tiempo, abuelitata aparishpa purishka, shina fachaguwan, chaymantami chay corazonguta, chay pensamientoguta japishkani. Y wawakunandi kani kunanka ima trabajotata katisha yashpaka, kay trabajota ñuka abuelitaka yacharkami yashpa, tuta sueñogupipash Yaya Diosito bendicionguta karawashka. Ari mashigu. Y shina jampinagukunata pita yachachirka ashtawanka? Tuta sueñogupimi kanllaguman llukshishpa, Taytiku Diosta kungurishpa mañashkani, compañerita. Y chaygupimi ñukaka operarina karkani, sikitullu chay rabadillapi kimsa mango bolashna karka, kashna mango bolakunashna. Y chaymantami ñukaka, doctorkunaka nirkami hospitalpika, Quitoman, Quito surkamanmi kachashun operankapa, chaypi silla de ruedapimi tiyarinki nikpika, pita cuidawanka, ni pi na familiata charinichu, único ñuka kashka como sara murumi kani, ni pi cuidana na tiyapanchu, doctorcito nishkani. Shina nikpi, doctor Javier Tirambash ayudawashka. Tukuygupimi doctor Javier Tirambash, mama Mercedes Moinalapash ayudawashka, compañerita. Ashagutaka na pagakpi, wawakuna ashata takurikpika kidaripashkani chawpi watata. Chaypimi shamurka, shinallata firmankapa unguchijuta, watachijuta, wawata armachijuta, tukuygupimi firmankapa shamuwashka, compañerita. Y chaymi kidanataka na yanachu kanki, katinatami, fuerzata kunatami munanki, na paktara kidarinkima nishpa, doctor Javier Tirambash fuerzata kuwashka, Ari, chay Y chaygumantami ñukaka, ciertomi, Taytiku Dios karashkawanka na maypipish yachajushka, único ñuka abuelita, tiempo abuelitami yacharka, chaygupi rikushpalla, y chayra 10 añopaka faltashkashami. Shinagumi ña experienciagutaka ma abuelita charikpi, shina aparishpa rikpi, dirichajukpi, wayraguta fichakpi, mantuguta likikpi, tilaguwan likishpa kakpi, ñukaka ña chay corazonta japipashkani, compañerita. Na maypipash imashashkaka kanichu, Yaya Dios karashkaguwanmi puripashkani, doctorkunapash na kidarinataka ya munankichu. Fuerzata kunkimi, kanka kaypipash firmajunki, tukuypimi firmata ña japinajunchik. Unkuchijuta, watachijuta, jampijuta, fichajuta, yakuta karajuta, tukuytami ña kantaka rikuni, nishpa niwarka, compañerita. Sumak yachaygukuna. Fuerzaguta kuy, hijita, ama shina kaychu. Kanpaka nima, kanpa kusapash wañushka, kanpa familiapash illanmi, kanpa abuelapash illan, kanpa mamapash illanmi nishpa ñukataka niwashka, fuerzata kuwashka, compañerita. Shinallata katigrinchik nachu, rimashpa kay ñukanchik riksinchik, wakinpika manllarikunamanta, kuychi japishkakunamanta wayrashka ninchik nachu. Chaykunaka imata kapan, mama Dolores? Unkuychu o irki, imashata nina kanchik? Irki. Imashpa? Y nanachishpa, tukuyguta na fuerzata kun, nanachishpa kurpayan. Ari. Irkiyan. Chaygumantami kutin favorta rashpaka nin kashkani, kashnakunapi granokunawan shikshi aspirinakun, yakukunawan talirinakun, na yankamantami doctorpamanpish inyeccionkunata churarinchik, tukuyta ranchik, na yalinchu. Y chay ratokuka media horaskunamanka ashaguta chiriyanmi nishka. Kuychimari kunan kayka, fichanatami munan nishkani. Ah, ya, ya. Entonces, shina kashpaka, bueno, shinaka fichaway nishka. Ari. Chayka Taytiku Diosta mañashpalla, Yaya Dios, kan Taytikumi trabajoguta karawashkanki. Ñuka abuelitami kay trabajotaka rikuchiwashka. Taytiku Dios animas benditagulla yashpa pensarishpaka, fuerzata churashpaka shayarishkani fichankapak, imasha kunan churajuni. Ari. Kaypi kuychi anguwan, chamikuwan, puchaguwan, kayka warmigu, kayka jarigu. Y iglesiagumantami apamushkani agua benditagu, jaripaka warmi yaku ishpagu, warmipaka ña kutin jari yaku ishpagu, chayguwan timbuchishpa kaytaka satishpa fichapashkani, y chayka compañerita tutaka puñuparkanchimari, kutin ishkaychiwaylla nishpa shamun. Compañeragukuna ima apiyajun, washa siki tullugukunapash apiyajun, o denoka ñawpaman japishpaka ñawigumi shuchurin, chuchugukuna kara shuchurin pukayashpa. Entonces chaygukunataka irkiyak llakikuna kankanachu? Irkiyak. Llakikuna. Ari, pálida tukun. Shinallata, imashata ñukanchik mancharishka kakta yachayta ushanchik, mashi? Mancharishkagutaka kuygupi fichashpa rikuni, shutillami fawajun. Washa shungushkapash, shungu, yana shunguka urayman warkuriyajun. Ujú. Chaygutapash, washa shungugutapash watachini wichayman markashpa, aysashpa, anka takzu pankaguwan. Ya. Anka takzu pankagumi washa shungushkapaka jampi. Ya. Chayguwan watachini, shinashpami ña cuidarinki, ña kutin shamupanki, kayaguka kutin imami pakarishkanki nishpa kachapani. Ña, chayka ña kutin nin, ashta mamalla juyallami chakirishpa, munaylla yarikta puñushpa pakariparkani, kutin ishkaychiwaylla mamita nishpa shamupan. Ya, kuyguta japishpaka imashata shinaparkanki? Kuyguwan fichani. Ya. Kuyguwan fichashpaka mancharishkaguta, diabetesta, estresta, vesiculata, tukuyguta ña chaypika rikupani. Ujú. Manyagu chaki puntamanta kallarishpa umapi, wañunagupash corazonguka ñukanchik gente shimishnami kashna paskan. Y kay Hotel Alli Shunkumantapash Villa Clínicaman apakpi rirkani, y chaypipash doctorkunawan chimpapura como kaypi tiyarini, chashnallatami kuyupi fichashpa, japishpa rikuchiparkani. Mamita nacishka, mamita ima punllami wawaku nacirikun, y chay punlla cumplishpaka, tuta kashpa, punlla kashpa tukurinkami nishkani. Ari, y mashigu, dichotami rarka. Apostishpapash ganankiman karka nishka tukuy ninakukpi, doctorkunaka mancharka. Ganankimi nishpa. Ari, anchanaguta nigrinchi, nachu? Así es, amigos y amigas, como Mama Dolores nos comparte en este espacio de cómo ella detecta lo que es la diabetes, estrés. Cuando las personas están asustadas, de igual manera hace uso del cuy para detectar estas anomalías, estas enfermedades o estos padecimientos. De igual manera, ella nos comparte de que lo hace desde los pies hasta la cabeza y ella puede diagnosticar estas enfermedades. Entonces, es una tradición, una sabiduría ancestral que ha venido desde los abuelitos. Ella nos comparte también que ha aprendido y que es una inspiración, una inspiración del Hawa Pacha que le ha venido. Shinallata katigrinchi, mashigu. Ya. Kuychi hapishkamanta, shinallata kuychi hapishkapika, imatata shinan ñukanchi? Kuychi hapishkapika, kunawara kaygu remedio tiyakun. Pero imata kun? Shikshita kun, shikshikunata? Allpa kuychi, allpa walambario hapin, hawa alto kuychi hapin. Allpa walambarioka yanka pay granokuna llukshin, 25 pesitashna. Hawa, hawa kuychi shayarishpaka, 50 pesitashna ña kutin shayarin, grano llukshin, pukayan. Tukuy ñukanchi cuerpogupichu shina? Ñawimanta kallarishpa uku cuerpogukuna ñukanchi hasta vaginami tukuchin. Ari. Kuychika. Y chay hasta shimi karagukuna, hallugukuna, rinri utujugukuna, tukuytami sufrichin. Chay, chaypami kuychi hapishkaka hampini. Imawanta hampipanki? Kaygupi hampigu tiyakun kuychi angu, chamiku, puchagu, tukuy color imashami kuychi, hawa kuychi shayarin indishpa, y chashna cuentallatami tukuy color ñuka cambiashpa pichani, y agua benditaguwan, warmipaka kari wawa ishpa, yaku ishpagu sirvin. Mashna puchagukuna chaypi tiyanajun? 12. 12. Ya. Entonces, en este momento, Mama Dolores nos está compartiendo, en el caso de que el arco iris le coge a la persona, en quichua, pues, decimos kuychi hapishka, nos menciona algo muy importante, que es el arco iris blanco, que es el gualambaria, gualambaria. Para ello, de igual manera, nos cuenta que los síntomas o los efectos que causan en el ser humano, en el cuerpo de la persona, son los granos, los granos que aparecen en todo el cuerpo, en las orejas, en el estómago, en los pies. Y con ello, pues, a través de este diagnóstico, utiliza lo que es el kuychi angu, que son las plantitas que nos ha traído aquí a este espacio, el chamico. De igual manera que está atado con diferentes colores, 12 colores que representan también el arco iris. Shinallata katishpa, mashigu, ñukanchi riksingapa munanchi, nachu? Chay wayra hapishka ninchi. Wayra hapishka. Chayta imagukunata kun, imashpata hapishpaka imata kun? Wayraka hapinmi, na gente chayashkagukunaman yalirin, pasurin, amsayashkata. Chayka mal aireka hapin siempre na alli pushtukunata yalikpi. Ya, ima pushtukunatallata? Y waykukunata, un lado socavonkunata, shina na chayashka pushtukukunata yalirin, chaymantami mal aire hapin, o din umata, bien cuerpota nanachin, calenturashpa. Ya. Asimismo, pues Mama Dolores nos comparte sobre el mal aire. El mal aire que nosotros en quichua, pues lo decimos wayrashka, wayrashka. Este wayrashka, pues nos da cuando nosotros vamos por los lugares abandonados, casas abandonadas, de igual manera los ríos, las quebradas. Así, Mama Dolores menciona y enfoca mucho este wayrashka en el aspecto de que a veces se pasa en horas de la noche. Entonces, ella menciona que cuando una persona le ha cogido el mal aire, pues está con los síntomas de la calentura. Y shinagukunapaka, imatata shinayta ushanchik hampinkapaka, wayra hapishka? Chayka, yana llama tsiniguwan pichani, tigradilloguwan, rudawan. Ari, chaygukunami anchuchin. Ya. Ari. Sumak mashigu, sumak rimaygukuna ñukanchikwan rimanajupanchik. En este momento vamos a pasar a un espacio publicitario y regresamos en breve. Intag cuenta con productos naturales y de gran calidad. Chifles y harina de plátano, pulpas de frutas, cosméticos de aloe vera, yogures y mucho más. Puedes adquirir estos productos a través de la red de comercialización Cotacachi, ubicado en las instalaciones de la Asamblea de Unidad Cantonal en Cotacachi. Yupaychapanchik ñukanchik pakta kashkamanta mashigukuna kay La Tulpa ukukupi. Shinallata katigripanchik ñukanchik sumak yachaykukunawan, Mama Dolores Kinchuki ñukanchikwan ninantapacha chay yachaykukunata ñukanchikman willachikun. Les agradecemos por acompañarnos. Seguimos compartiendo esta sabiduría medicinal, esta sabiduría ancestral de nuestros pueblos y comunidades con Mama Dolores. Shinallata, Mama Dolores, ñukanchikta, shinallata wakinpika kuychi japishka kakpika, imaguwanta shinallata jampipanki, ima imata mutsuripanki? Ñukaka charipanimi kuychi japishkapika, ni cebollawan, ni kuchi wirawan ama mikupankichu nishpa, kayta ña pichashpa, limpiashpaka mandapani mikuchun fresco cosasguta. Cebollawan, wayra. Mas, cebollaguta ama yanushkapika churapankichu nin, fresco cebada arroz chuyaguta karapanki nin, karapanki linaza yakuguwan, llantin yakuguwan karapanki, ukuman frescolla resultachun mandapani lulun claroguwan, jamzi limón sutilguwan. Munayllami yaripan maman. Lulunguwanpash? Ari, lulun claroguwan. Ujú. Ari mashigu. Entonces, Mama Dolores nos comparte que cuando el arco iris le ha cogido a la persona, lo que ella hace es mandar a sus pacientes a que se preparen una cebada de arroz, nachu. Chuya. Linaza también, agüitas de linaza, de llantén, porque son unciones, infusiones frescas que refrescan a la persona. De igual manera, vamos a continuar preguntándole, en el caso de que las personas tengan un espanto. Pastota. Ari mashigu, shinallata mancharishka kakpika imawanta hampina kanchi? Mancharishkagupaka como kaygupi rociaroguwan, waytaguwan, pañueloguwan, shuk lulunguwan, ofreciguta churanchi 25 centavoguwan, chayguwanmi shutigupi kayachini, maypi mancharishka puestogukunamanta kayani. Españagukunamantapash shamushpa ñuka sobrinagukuna wawagutaka 10 añoguta charipashkarka, y chayka wichaypika circuitota kushpa alambrekunawan satishkarka, pero na shina kashkarka, chayka kaypi suedraka, kaypi kanpa tiyallata yachanga hampita, hampinataka imashta na shamunki niki, compañerawkuna, shimi karawkuna, rinri utujugukunapash, ñawi lulungukunapash, gulpi shuchurishka karayanga, pay, manchanaypacha yawar shutuju compañeragukunapash, kiru ukukuna, karagukunapash. Y chaywanmi ñukaka ña kayta pichashpaka ña kutin almata kayarkani. Ya, ari mashigu. De igual manera, en el caso de que la persona esté asustada, nos cuenta que se utiliza lo que es el rosario, se utiliza lo que son las flores y una cruz, ¿nachu? Una cruz, un huevito, y a eso se le pone 25 centavos como ofrenda. Entonces, haciendo este ritual, esta ceremonia ancestral, pues, Mama Dolores llama al espíritu, nombrando a la persona que ha sido afectada. Vamos a preguntarle también, vemos que pasamos nosotros muchas veces por las quebradas, vamos por los ríos, las casas abandonadas, pero queremos saber en el caso de que, en el caso preventivo, Mama Dolores, shinallata, shina ama kuychi hapichun, shinallata ama mancharingapaka, imata shinana kanchi? Ah, ya, ama pakajunachu kanchi, ama mancharingapa, ama kutin kuychi hapichunga, shuk chilka ramaguta hapini, cinturasgupi satinguichi nishkani. Kutin kay lado cinturaspi shuk uchila rumiguwan, ajuguwan satiri nirkani. Chayka na hapinchu nirkani. Ama yangataka maypipash hichushka shina yaku sinigakunapika na purina, yalina, na changalanachu nishkani. Shina kashpaka shinaguta rapashun mama nishpa nirka. Y sinigakunapika siempremi pucha kururu sirijun kuychi. Chayka paskarin imasha ñukanchi kururunchi chashna kuinta paskarishpa katin. Chayka tamyajukpiman, indijukpiman changalashpa sinigata yaliringa, y chaypimi hapin ñukanchi cuerpota. Chaykuna na valipan. Ari mashigu, de igual manera, Mama Dolores, con toda la sabiduría que tiene, que se le ha inspirado, pues nos cuenta que cuando la persona está con mal aire, de igual manera cuando le ha cogido el arco iris, se debe prevenir de esta manera. Se coge una ramita de chilca y se la coloca en la cintura, o también se coge una piedra con un ajo, chiquita, una piedra pequeñita, más un ajo, los dos juntos se colocan en la cintura. De esa manera nosotros podemos evitar que nos coja el arco iris y que de igual manera nos asustemos. Y wayra hapishkapaka, imata shinana kanchi, ama wayra hapichun? Wayra hapichunga, ama hapichun. Sí, ama wayra hapichunga. Satanás kimirijun, siempre son Satanaska como gente ukllay kuynta ukllajun maypipish chulunllakunata yallipi. Y chaypami ñukaka nishkani, sahumeriowan, alucimawan, piedra azufrewan, ajugu, jari aju, aju machu, warmi aju, tsanga tsangaguta takashpa, anguyachishpaka kushniri shuk fachalinagu, jatanagu kashpapash changalashpa, cruzashpa, ña kutin kayman cruzashpa y chayman cruzashpa, yalli, y chayka nima na pasanchu nishkani. Chashnagukunapi kutin y pastopipash abortota charirin antojomanta. Ari. Antojomantaka o bien jari kashpa o warmimanpash wawaka shitan mamaman o taytaman. Chayka shuk antojo mikukshna yarin. Ninanda mikukshna yarin, o mishki apiguta, o imapash, cosasgukunata, frutagukunata, o imapash hillu mikuyguta. Chaymi ñukaka jambishkani Arias ukumanda, Agatumanda, Compañamanda, shamupashka, tutapash kachun, ñukaka jambiguta charimandaka wata kurundaguwan, wata kurundagutaka pakishpa, dosiguta awshtashpaka, timbuchishkani chay kurunda yakuguta. Shinashpaka kutin ñuka charini, ñuka abuelitami yachachiwashka chaytaka, kashna rangi kuytsa juicio tarishpaka nishpa yachachiwashka ñuka abuelitaka. Allipacha. Chaytaka kashnalla yarini. Ujú. Tapuygukunata, Fondo ichu yakuguta wata kurunda yanushkagupika chapushpa, como kaygupishna yanushpa karani. Reposota kuchini semanata o ishkay semanata, presión altata charinki nishpa. Y chaypi, chay yakugutaka cada madrugada o chishi upianki nishpa. Wawaguka sanogu unguy ushanllami. Clínicakunaman kachagrijutapash kidachinimi, kay Yaku Lomamandapash kidarkami. Navidadtami shinajurka, chay shuk wata Navidad. Na urmaparkachu. Wakinkunaka shitanchi ninajun, abortota na ushanchi ninaka. Na chay pastigumandaka ñukapa kay jambiguwanka, ñuka abuelita, tiempo abuelita yachachishkamandaka shinami kararka, kashna kararka yashpa pensamiento. Na leenagutaka yachani, na escribinagutapash yachani, nimaguta alfabetación ñuka mamita, ñuka abuelitaka wagra jalluguwan ama escuelaman, punda tiempoka padregukuna escuelaman katichishpa purijurka. Y chaypika padreguman ama kachankapaka wagra jalluwan watachishpami kashna wañujun nishpa na kachawankarin. Ari, mashigu, shuk tapuygukuna, mashigukuna shinanajupan. Vamos a leer las preguntas. Si usted tiene dudas de lo que es la medicina ancestral, de igual manera, si en algún caso usted tiene personas, familiares que padezcan de algún susto, del kuychi japishka o mal aire, nos pueden escribir. Comenten, pregunten. Aquí tenemos la experta que es Mama Dolores Quinchuquí. Entonces, vamos a leer la primera pregunta. Kaygupi kapan nachu, nin, imata shinana kanchi chay mancharigukunata manarak jambirishkakunata. Na jambirishka kawsan chayka shunguchina urmapan. Primero wayraguta fichashpara lulunguwan. Y chaypimi ña na kashpaka kuyguwan fichashpa, mancharishkaka shutillami kashna jawajun, jawata, jawata, jawata. Ari. Y kayka mancharishkami nini. Ujú. Ari. Entonces, Mama Dolores nos comparte que para el susto, primero ella utiliza lo que es el huevo. En el caso de que no se cure con el huevo, procedemos a utilizar lo que es el cuy. Shina kapan nachu. De igual manera, kaygupi nipan nachu, wawakunamanllachu kun, kuytsa, runagukunatapashchu kun. Chay mayorgukunatapash, ya, almaguta kayachini, mayorgukunapash urman, o bien maypipash familiagukunapaman rin, upiashpa, machashpa, urman mala pushtukunapi. Chayka japin. Chaygukunata acomodashpa, igualashpa, jambipani, shinagukunata yachapani tukuygupi. Wayrashkakunaka tukuymanchu chayan, wawakuna kashpa, jatun kashpa? Mayorgukuna kashpa. Wakinka ñawiguta, wakinka umata, wakinka shunguguta, wakinka ña kutin washa palaguta nanachin. Chaygukunapimi fichani, chay fichashka jipami ña kutin rikuni. Kuyiguta apamuychi, warmipaka warmi kuyigu. Ari, mashi. Jaripaka jari kuyi sirvipan. Entonces, Mama Dolores nos comenta que dentro de la cosmovisión andina, tanto lo que es el espanto, de igual manera, que le ha cogido el arco iris, y cuando le coge mal aire no hay distinción de edad. Puede ser a los niños, a los jóvenes, a los adultos, como ella mencionaba. Si nosotros pasamos por las quebradas, por lugares abandonados, pues esa energía negativa, pues, viene a posarse en nuestro cuerpo y afectando a nuestra salud. Agradecemos a todos los que nos siguen. De igual manera, kay Chijallta FICImandapash shuk napayguta chayachipan, nachu, napayguta chayachipanchi, mama Doloresguman yupaychapanchi sumak, ñukanchiwan chay sumak rikuchikukunata, shinallata yachaykukunata kujupanki nipan. Ari? Ya, shinallata nipan, kay mancharishkakunataka wasipichu jambin o maygupita jambipanki? Wakinpika wasiguman shamun. Wakinka kutin wasiguman shamupay nin. Wasiguman rini. Shina nallachu kapan wasigupi o maygupi kashpapash? Ñuka wasiguman shamukpika wasigupi jambishpa kachapani. Kutin wasiguman shamupay nikpika wasiguman ripani. Ari, mama Dolores. Karupi kakpika pasajiguta karawanki nini. Ya. Entonces respondemos la pregunta de Wilber Mauricio. Wilber Mauricio, él nos comenta y nos pregunta, ¿la cura de espanto lo hace a domicilio? Sí. Mama Dolores menciona que lo hace a domicilio o también en el lugar donde ellas están, en la asociación Pakarichi Warmikuna. Se lo hace también previo a un convenio, que le ayuden, que le colaboren con el pasaje y que le digan la dirección exacta, pues ella puede asistir a ayudarles en el caso de que necesite. En este momento vamos a hacer una demostración, una demostración, shinallata anchana rikuchiguta shinagripanchi, mashigu. Para ello, pues, vamos a invitar a nuestro colaborador que va a estar acompañándonos en esta demostración. Imaguta shinagrinchi, mama Dolores? Imaguta shinagrinchi? Imaguta shinapankichik, mamita? Ya, anchanaguta rimapashun, imaguta shinagrinchi kaypi ñukanchi. Ñuka wambraguta. Imaguta shinagrinchi ñukanchi mashiguma? Toca fregar. Ya. Mal viento o mal viento ha de tener. Ya. Entonces, kallaripashuncha. Ya, en este momento, mama Dolores, pues, va a quitarle el mal viento. Hawa pachapi tiyakuk Taytiku Dios, kunan kay horasgupi kan, Taytiku, kay trabajoguta karawashkanki, papacito, kan papitugupa trabajota ushangapa, na ushangapa, cumplingapak shayarishkani, Taytiku Dios. Dios solo pagui, papito grande. Kan papitugumi kay trabajoguta karakpi. Chayka rimbash como clientegullami kani papitupa. Kay papito horasguta karawashkanki, papacito. Dilaco, ¿cómo se llama? Jordán Terán Cabascango. Kan Taytiku, hawa pacha sumak Señor Jesucristo bendito, papacito. Kan Taytiku, kunan kay horasgupi. Shunku, shunku. Imagukunata mutsurinchi, mashigu? Hatun Yayalla, kan Taytikulla, bendiciashka kachun, kan Taytiku, papacito, kunan kay horasgupi, Dios solo pagui, papito. Entonces, mama Dolores introdujo para la curación del espanto con una oración y en este momento está utilizando las plantitas para quitar el espanto. Llukshi puerco carajo, hayki, 12 pagado kani carajo, llukshinki carajo, hayki. Cambiashun, cambiashun, hawa walambario, hawa kuychi, allpa kuychi kashpapash maypi, sachapi maypi walambario, sinigapi maypi, yaku turukunapi kakpipash hayka kunan pallashunmi carajo, cambiashun, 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 trucashun, trucashun. Llukshi carajo, llukshinki. En este momento, de igual manera, está sacando las malas energías, ya sea el gualambaria, que era el arco iris blanco, que muchas veces también afecta a lo que es la estabilidad de la persona. Seguimos viendo que lo hace en los brazos, en la cabeza. Es una demostración en vivo. Llukshi carajo, llukshi puerco carajo, cambiashun kampa turupa, kampa barusupa, hayki. Kuyalla kuytsawan, kuyalla wamprawan cambiashun carajo, hayki, rinkapa cambiashun, trucashun carajo, llukshi puerco carajo. Pallanimi carajo, hayki. Para esto hace uso del kuychi anku, kaypi tukanki, nachu? Kamiku. Tukuy. Ya. Katiguki, ima yakuta kapan, mashi? Bendición del Padre, el Hijo, Espíritu. Jesús, bendición del Padre, el Hijo, Espíritu, Taytiku Dios, hawa pacha sumak Señor Jesucristo bendito. Mundotami muyumukunki, mundota trabajamukunki. Kan Taytikumi hampipanki, remediapanki, papito grande. Kan Taytikupa trabajoguta. Como clientellami llukshimushkani, papacitolla, kan Taytiku. Kayuta, viejito. Ima yakuguta kapan? Tukuy tantachishka plantagumi kapan. Tukuylla plantaguta charini wasipi tarpushka. Chay plantagutami ukuman molerishkagu, pichashpa molerishkakunata frescarichun, riñonkunata pallachun, tukuyguta karapani kaygupi, compañerita. Entonces, en este momento, Jordán Cabascango Terán ha tomado lo que es la agüita de varias plantas medicinales. Les cocina, les hace hervir. Es una agüita que purifica. A ver, malipay, compañerita. Yupaychani. Pay, yupaychani. Allichu kapan, compañera? Allipacha, allipacha sumak. Entonces hemos tomado la agüita que purifica. Esta agüita es de varias plantas medicinales. Podemos nombrar entre ellas, pues, compañera, la manzanilla. Ima, ima plantagukuna kapan, mashigu? Tantachishka 12 plantita. Chayguman rikushpa. Chaygupi rakishpa. Eso. Chaygupi tiyaripaylla. Ima, ima plantagukunatalla kapan? 12 plantata charini. Ya. Tukuy plantaguta. Ya. Tukuylla kallarishpa charini tukuy plantaguta, y chaygutami Taytiku Dios pakarichikpika, payguta hapingapaka primero Taytiku Diosta mañashpa kawsami pay plantaka. Ari. Na wañushkachu. Manzanilla, imata kan? Manzanillaka kunu mashtimi chiri pasashkapa. Kutin kashna nanachishpa riñonkunata, corazonkunata nanachikukpika, washa palagukunata nanachikukpika frescoguta karapani. Ari, mashi. Tukuy plantaguta. Y kayguka ima imata charin? Charinmi kalawala. Charinmi sunquillos, llantén, churuyuyu, alkumikuna, linaza, chawpi kamllashka, chawpi chawa, y yura malvas, malvas alta, charinmi shuk malvas corazonpa nanaypa charini. Ima shuti charin. Chay hampigukuna como toronjilta charini. Ari, mashi. Tukuypa charini, plantagukunata yanushpa karani, o bien ñukanchik yanungapa hatuway nikpika planta golpeguta tantachishpa tukuy cosasguta kachani, un dolarguta o 2 dolarguta. Mama Dolores, katipashunlla kay rikuchinakunawan, o ñachu tukuchiparkanchi? Ña tukuriparka. Ya, y shina kipaka, rinallachu kapan o puñunkapak rina, samankapak rina, imata kapan? Samankapak rina kapan. Jordan tiene que ir a descansar después de que le han realizado la limpia. Wayra pichashkakuka samashpa siririna kapan, guardarina kapan ishkay punllaguta. Entonces, hemos finalizado la demostración. Muchas gracias a Jordan. Y nosotros queremos agradecer por haber estado con nosotros. De igual manera, recuerden, si en el caso de que necesiten los servicios de Mama Dolores Quinchuquí, ella se encuentra en las instalaciones de la Asociación Pacarichi Warmikuna, ubicada entre la Morales y Guayaquil, frente a las piscinas Neptuno, o pueden comunicarse también directamente con ella para agendar su cita al número 095 92 66 58. Entonces, yupaychapanchi, Mama Dolores, sumak yachaykukunata ñukanchiwan willachishkamanta. Anchanaguta shuyagripanchi. Entonces, les agradecemos por habernos seguido. Recuerden seguir a través de la página de APAK TV, en nuestra página web, de igual manera en redes sociales, dejar sus comentarios, sugerencias también para nosotros poder seguir con estas pequeñas series, con estos pequeños compartir con ustedes para que nos cuenten más sobre la sabiduría y los saberes ancestrales. Yupaychapanchi, mashikuna, ñukanchi pakta kashkamanta. Alli tutaguta charipaychi.